โยบบทตี้ 10 จิตใจ๋เฮาก้าจีวิตของเฮา เฮาจะฮ้องตุ๊กแหมติกๆ เฮาจะอู้ด้วยจิตใจ๋ขมขื่นของเฮา เฮาจะอู้พระเจ้าว่า ขออย่ากล่าวโต้ษเฮา เฮาขอหื้อเฮาฮู้ว่า พระองค์จะเถียงกับเฮา พระองค์หันชอบแล้วกา ตี้จะบีบบังคับ ตี้จะหมิ่นพระหัตถกิจของพระองค์ และชอบแผนก๋านของคนชั่ว พระองค์มีต๋าอย่างกับต๋าคนกา พระองค์หันอย่างมนุษย์หันกา วันของพระองค์เหมือนวันของมนุษย์กา ปี๋ของพระองค์เหมือนกับวันคืนของคนเฮากา ตี้พระองค์จะก้อยยับความจั่วจ๊าของเฮา และค้นหาบาปของเฮา แม้พระองค์จะฮู้ว่าเฮาบ่ได้เป๋นคนจั่ว และบ่มีใผจ้วยหื้อป๊นออกจากมือของพระองค์ได้ มือของพระองค์ปั้นและแป๋งเฮาขึ้นมา เถิงจะอั้นพระองค์ก็หันมาเยียะหื้อเฮา ขอทรงกึ๊ดว่า พระองค์ ทรงแป๋งเฮาจากดินเหนียว พระองค์จะเยียะหื้อเฮากลับเป๋นขี้ดินแหมกา พระองค์บ่ได้เทเฮาออกอย่างกับน้ำนม และเยียะหื้อเฮาแข็งอย่างกับเนยแข็งกา พระองค์ห่มเฮาไว้ด้วยหนังกับเนื้อ และทรงสานเฮาด้วยกระดูกและเส้นเอ็น พระองค์ทรงมอบจีวิต และความเมตต๋าแก่เฮา และก๋านดูแลฮักษาของพระองค์ ได้สงวนจิตวิญญาณของเฮาไว้ แต่สิ่งต่อไปนี้พระองค์ทรงซ่อนไว้ในใจ๋ของพระองค์ เฮาฮู้ว่านี่เป๋นความต้องก๋านของพระองค์ ถ้าเฮาจะบาป พระองค์ทรงหมายเฮาไว้ และบ่ยอมป่อยตั๋วเฮาหื้อป๊นโต้ษ ความชั่วช้าของเฮา ถ้าเฮาชั่วร้าย วิบัติแก่เฮา ถ้าเฮาชอบธรรม เฮายังผงกหัวของเฮาขึ้นบ่ได้ เฮาเต๋มไปด้วยความอดสู ฉะนั้นขอมองดูความตุ๊กใจ๋ของเฮา ภัยพิบัติต่างๆ เพิ่มขึ้นแหม พระองค์ทรงล่าโตยเฮาอย่างกับสิงโตสวบ และทรงเยียะก๋านอัศจรรย์สู้เฮาแหม พระองค์ทรงฟื้นพยานของพระองค์มาใส่ร้ายเฮาแหมใหม่ และทรงเพิ่มความฮ้อนใจ๋ของพระองค์ในเฮา พระองค์ทรงนำพลโยธาหลายก๋องมาสู้กับเฮา เพราะอะหยังพระองค์ทรงนำเฮาออกมาจากต๊องแม่ โอ้ เฮาอยากต๋าย ก่อนตี้ต๋าใดๆ จะ ได้หันเฮา เหมือนอย่างกับว่าเฮาบ่ได้เกิดมา เฮาคงถูกนำจากต๊องไปเถิงหลุมฝังศพแล้ว วันคืนจีวิตของเฮาบ่ได้น้อยกา ขอหยุดเต๊อะ ขอหื้อเฮาอยู่คนเดียว เปื้อเฮาจะได้จื้นใจ๋แหมสักหน้อย ก่อนตี้เฮาจะไปยังตี้ตี้เฮาบ่ปิ๊ก เถิงแผ่นดินแห่งความมืด และเงามัจจุราช แผ่นดินแห่งความมืดตึ๊บ ก็เหมือนตั๋วความมืด เป๋นแผ่นดินแห่งเงามัจจุราช บ่มีระเบียบ ตี้ความสว่างเป๋นเหมือนความมืด